হরে গিয়ে সারা দিয়ে নেবে না তোরা, ইতারা মারি ফেলা, ফেলা ইতারা। মারি হারাইছিল। আরে বিল্ডিং কে না। সিসি কো দেখো না। সিসি বা কুজা তো ফারা তো যার না। 10-12 জন ফারাইয়ে, দুজন ফারাইয়ে। ফুদের ফুদের, মারের, আবার মারের। বিল্ডিংয়ের ভিতর নিকি তারা? সিসি বরাবর। মার। বিল্ডিং এ বাইক না ফেলা। এই, ও নিচর কারণে তো হকলরে ফেলা। সাহায্য গরের। ফেলাইয়ে, দুজন ফেলাইয়ে। ওই দাদা, উড়ে দুজন, উড়ে দুজন ফরি গিয়ে। গিরারে ফরি গিয়ে। দেখো ক্যামেরা। এ বিল্ডিং এ তুনে লে।